Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьт Җаһнҗин Светлана. Баһ Дөрвдә района зарһин көдләчнр мобилизацин медлд цергт мордсн улст буйнч седкләрн дөң күргв. Баһ Дөрвдә района муниципальн бүрдәцин администрац зәңглсәр, района зарһин системин көдләчнр урднь чигн нег һазра улст дөң-тусан күргсн билә. Мобилизацд туссн улсин өрк-бүлмүдт цуг халхин дөң күрггдҗәнә. Яшалтан района муниципальн бүрдәцин көдләчнр мобилизацд туссн улсин өрк-бүлмүдт одҗ, хот-хол күргҗ өгв. Тер мет муниципалитетин көдләчнр эднә эрүл-мендин тускар сурад, кергтә болхла эднд цуг халхин дөң күргх гиҗ иткүлв. Хальмг Таңһчд сүл хонгт дөрвн күүнд коронавирусин гем илдкгдсн бәәнә. Йисн күн эдгв, дәкәд 10 күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандемий эклснәс авн мана таңһчд эн хальдврта гемәс иштә 843 күн насан барв. «Эврә сән дурар үүлддг багшнр» гидг җисәнә элчнр эн өдрмүдт мана таңһчур ирсн бәәнә. 2019-гч җилд бүрдәгдсн төсв өнчн, эк-эцкин тетквр уга үлдсн болн баһ тетквртә өрк-бүлмүдин бичкдүдт шин медрл хоршалһнд өңгәр дөң күргнә. ЕГЭ-н медлд ордг предметмүдәр кичәлмүд онлайн кевәр давулгдхмн. Тер мет эклц классмудын сурһульчнрин төлә тиим кичәлмүд, логопедла, психологла болн профориентологла занятьс болхмн. Әрәсән цуг субъектмүдин сән дурар үүлддг багшнр кичәлмүд давулхмн. Регионмудын көвүд-күүкдт Әрәсән нүүрлгч школмудын, деед сурһулин бүрдәцсин багшнрин болн өөдән мергҗлтнрин һардврт шин медрл хоршаҗ авх арһ учрҗана. Төсвд орлцхин төлә сайтд эрлһән орулҗ өгх кергтә. Терүнд өрк-бүлин ямаран категорьла ирлцхиг болн кичәлд орх бичкдүдин тоотыг заах кергтә болҗана. Сурһульч болһн ОГЭ-д болн ЕГЭ-д сән белдвр кехин төлә һурвн предметәр кичәлд орлцҗ чадҗана. Төсвин бүрдәһәчнрин келсәр, удл уга ИЗО-н студь секгдхмн. Ода төсвд мана орн-нутгин регионмудас бәәтхә һазадын орн-нутгудас 400 һар багшнр орлцна. Ода Госавтоинспекцин оперативн то-дигин тускар. Давсн долан хонгин туршарт таңһчин хаалһст 10 зеткртә йовдл учрв. Терүнд 13 иргн олн зүсн шарх-шав авв. Хаалһин җисәнә бүртклһ кеснә ашт 36 җолач согтуһар көлг залсн төләдән бәргдв. Тер тоод тавнь урднь маши залх зөвән геесн илдкгдв. Зург болн видео цокҗ, хоршагдсн зәңгәс иштә Госавтоинспекцин көдләчнр 3815 административн тогтавр батлв. Элст балһснд хаалһиг йовһар гетлҗәх наснь дигт күрәд уга бичкдүдиг зеткртә йовдлмудас болн йовх улс зака эвдҗәх гетлхин төлә «Йовһар йовх бичкдүд» гидг саглулһна керг-үүлдвр төгсв. Эн җилин сүл 10 сарин туршарт 16 нас күрәд уга бичкдүд орлцсн 27 зеткртә йовдл учрв. Зеткртә йовдлмудын ашт 32 көвүн-күүкн олн зүсн шав-шарх авв. Давсн амрлһна өдрмүдт Чонкушовин нертә искусствин колледжд Элстин көгҗмин училищд мөрн хуурин класс секгдснә 30 җилин өөнд нерәдгдсн байрин концерт болв. Концертд ирсн улс Хальмгин келн улсин оркестрин, «Бамб цецгин» ансамблин болн «Өөрднр» бииһин театрин артистнр эн зевсгәр наадсн айс соңсч, чикнә хуҗран хаңһав. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин хамцу команд Әрәсән художественн гимнастикин сән гисн командсин тоод орв. Ноябрь сарин 22-ас авн 27 күртл Санкт-Петербург балһснд күүкд дунд художественн гимнастикар Әрәсән кубокин марһан болв. Хальмгин уйн наста спортсменкүд сай һар күн бәәдг субъектсин элчнрәс ончрад, Әрәсән сән гисн 10 командын тоод орв. Түрүн болҗ команд салу янзст хойр финалд һарв. «Ойрат-Арена» спортивн комплексин улд «Бидн хамдан» гидг штабин волонтермуд болн «Барс» гидг эврә сән дурар үүлддг хальмг отрядын гешүд дунд футболар марһан болв. Мобилизацд туссн нег һазра улст дөң күрглһнә керг-үүлдвр өдр болһн гилтә күцәгднә. Сән дурар үүлддг улс цергчнрт болн теднә өрк-бүлмүдт юридическ, психологическ дөң күргнә. Буйнч седклин кергин медлд хувц-хунр, хот-хол, эм болн нань чигн кергтә тоот цуглрна. Футбольн матчт орлцачнриг дөңнхәр баһчудын бүрдәцсин гешүд, оютнр, сурһульчнр олар ирсн баһ үйнрин седклин седвәриг болн шунлтыг герчлв. «Барс» гидг эврә дурар үүлддг хальмг отрядын командир Чимид Джангаевин келсәр, эндр цергчнрин урмд болн омг дөңнх кергтә. Мана залу улс эдниг герүрн әмд-менд болн диилвр бәрҗ хәрҗ ирхиг күләҗәх медх зөвтә. Мана нег һазра улсин төлә илгәц цуглулҗ йовулгдна, эднә өрк-бүлмүдт цуг халхин дөң күрггднә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.